«Велӧдчы, вӧч, вермы». Велӧдан сборъяс тайӧ лунъясӧ мунӧны «Гренада» лагерын. 14-сянь 18 арӧсӧдз ныв-зон волісны республика пасьталаысь, мед вынсьӧдны кужӧмлунъяс. Аддзысьліс накӧд и регионса веськӧдлысь Владимир Уйба. Сета кыв Анастасия Михайловалы. Тайӧ зонкаяс да нывкаяс кужӧны нин бырӧдны взрывайтан тор, кутны киас автомат да дзебсьыны тшына шашка сайӧ. Сборъяс вылын быд здук оз коль весьшӧрӧ. Талун чеччисны 6 час 30 минутын. Нуръясьӧм бӧрын лазертаг кузя ордйысьӧм. Мы занимаемся с утра до обеда и после обеда до вечера. Ми асывсянь луншӧрӧдз, а сэсся рытӧдзыс уджалам. Тайӧ военнӧй тема. Велӧдӧ и кыскӧ челядьӧс. Программаын медводдза отсӧг сетӧм, лыйсян да строевӧй дасьтысьӧм. Челядьлы ёна кажитчӧ фаертаг, электроннӧй мишеньӧ лыйсьӧм да тактика. Зонпосниясӧс велӧдӧны ӧтвылысь уджавны подразделениеӧн. С каждой командой мы проводим по два занятия. Быд командакӧд нуӧдам кык занятие, петавлам рейдӧ. Инструкторъяс лӧсьӧдӧны засада, кыйӧдӧны челядьӧс. Налы зэв окота ворсны, синъясыс ӧзйӧны. Рытнас пемыд нин, но челядь оз мунны, водзӧ кӧсйӧны ворсны. Сборъяс вылӧ воисны республикаысь активистъяс, 138 морт, медся зільясыс. Шыӧдчылісны унджыкӧн, но ставсӧ примитны лагерь оз вермы. Сдружились, очень хорошо сдружились, много новых знакомых. Ёртасим, зэв уна тӧдса лоис, уна ёрт, уна ныв, и найӧ зонкаясысь оз кольччыны, ёна зільӧны, ставыс артмӧ. «Учись, делай, побеждай» сборлӧн нимыс нин шуӧ, мый челядь асывсянь сёр рытӧдз велӧдчӧны вермыны, вермыны медводз асьнысӧ. Сегодняшние сборы — это то место и то время, где нужно себя проявлять, где нужно показывать свое знание, умение, учиться у тех, у кого эти знания и умения выше вас, и постоянно совершенствоваться. Школьникъяскӧд «Гренада» воисны военнӧй-патриотическӧй котыръясӧн веськӧдлысьяс. Ӧтлаын челядькӧд велӧдчӧны, медым сэсся асланыс районын сетны тӧдӧмлунъяс мукӧдлы. Анастасия Михайлова, Анна Зубарева, Эдуард Фомичев, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район.